Heutute toh an kuang umkhawmna. An kuang, singthupi meh bang, an sing te tui, ngalsa ho pok, huai banah malta meh hita hen aw, bangkim a om. A latu di lam pen ka zekai luat ziakin khenkhatten an a na kham ta ua. Himahleh heutute kuang a bel a bu bit ta dih lai uh, chi di ahi. A sa tam lua. A sa bang le ngalsa ho pok chu Lamka lam bang a ne hi le tampi man di dan ahi a. A huanpan zong huan in. Meh huanpa hi, hiai. A ne tel lim sa thei peuhmah. Hiai lama tel le dawm bawl kei uh e. Zialin zial mai uh ahi. Vah in a vah di uh. Hah nek mahmah uh. Hiai kha pastor quarter kong ahi a. Huan a, a kham ta bang. Huai zoh chiang a, a tuan vai pian deuh a. Neite lawi ka hi ua, kou lawi. Huan a, a huante siam lua meh. Iti bang. Zingkal chiang a huan a nek nawn bang a uthuai lai ahi. Zing chiang, zing chiang, zing le ni ta ka di. Bang lo dia hia, chi khong ahi, chi lung hi mo ta. Ei. President nu, huai banah heutu nu le tutung nute ni. A bul patna nuam peuhmah in a. A ban zong hong hoih ding in lamen hang.